El dengue se transmite por la picadura de zancudos que se reproducen en agua estancada. Fiebre alta, dolor de cabeza, dolor detrás de los ojos y malestar general pueden ser señales de alerta. Para prevenirlo, elimina los criaderos, lava, tapa y voltea los recipientes donde se acumula agua. La prevención del dengue empieza en casa. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü dengue münaka, o'ttüsü sünainjee nüküin wane mei. Je shirokujee wüin, müinka nnojorule waa'inmajiraain. Aapüsü wane oushua müle'u shaata, aisü shikii wayuu sütüma. Aisü yaa sünainru'ujee wo'u, müliashii wayuu sütüma, aisü we'iruku. Otta müsia tüü, aküjüsü jümüin. Jüpüla jaa'inmajiraainjanain juulia süntüin tü wanülüükat jünain, ju'lojopa jüpüshua tü eere tü repülajanakat wüin, ke'rouse jütüma, wachita jütüma, süpüla josoinjatüin jiipüka alu'uinjatüin wüin jüchikua, nnojo juu'ulaain. Kasa eekai piratüin wüin su'unnaa juya jü'ünnaa. Yalaala jaa'inmajaashii jia suulia ju'ttüin tü wanülüü dengue münaka. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.